La movilidad te permite permanecer afiliado al sistema de salud sin interrupciones, aun si cambias de municipio, de régimen o de situación laboral. Si necesitas actualizar tus datos, trasladarte o verificar tu afiliación, acércate a nuestros puntos de atención o comunícate con nosotros. Te orientamos paso a paso de manera gratuita y confidencial. Recuerda, mantener tu afiliación al día es proteger tu acceso a los servicios de salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ju'wanajaainjatüin jukuaippa sünain yaain jia wamaajanain sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, ji'yata'alaa jümüle, nnojotsü jaa'in ju'wanajaainjatüin jukuaippa. Ja'itaina jia eein waneepia wamaa, ja'itairü a'wanajaainjatüin eeje'ewalirü ji'yataain, ayatüin jia waneepia, nnojotsü jaa'in ju'wanajaainjanain. Jia ne'e eeka ju'wanajaainjatüin jukuaippa tü a'yataayakat otta nnojoliiwa ji'yataain süpüla ji'yataain wane'ewai jukua. Juunejapa, jüsakitpa süpüla jütüjaainjatüin saa'u jamüin sukuaippa tü maliapalasa tü jüsakirüin süpüla jüküjünajatüin jümüin wane'ewai jukua. Soto jaa'in, müinka ayatüle pia waneepia jünain tü karalouktakat apüla e'rajaana, aa'inmajiraashi pia süpüla anainjachin pia waneepia. Pütchikat tüü sulu'ujee tü EPSIkat Anas Wayuu otta müsia tü anajütkat saa'u anaa.